जो पलंग पे सोवे कि नहीं, पलंग रही 2.5 फीट की, तो उका लिए वो सीमा रही 2.5 फीट की। अगर 2.5 फीट से ज्यादा गुलांट खाए तो पड़ी जाए, और असो ज बेड पे सोवे उका लिए 4 फीट या 6 फीट। भाई, जितनी बड़ी अपनी बेड रही, अपनी पलंग रही, इतनी गुलांट खावा तो सही साट है, न उससे ज्यादा खावा तो पड़ी जावा। अन आसा को आसो जो नीचे सोवे, उका लिए कोई सीमा नहीं है। वो तो मन पड़े न्या ग्राउंड में, मान लो अपन सोवा तो मन पड़े इतनी लोट लगाता रो। कुण रोकनी ने कहाँ पड़ा? या कि याज बात गप देने वाला ना की है। गप मन पड़े इतनी दी लो। कुण केणु, हालांकि सुने नहीं, वे सब मना मन समझी जाए कि बहुत गप दी रह्यो है, बहुत गप दी रह्यो है। अन आसा को आसो ज मामलो, जैसा तमने सुन्यो होगो कि एक आदमी की सूरत शकल का कम से कम इनी दुनिया में सात आदमी रहे। हाँ, तो आसी ज एक जैसी ज अक्कल का भी आखा नरा रहे हो। असो नहीं है, मान लो हूँ कीधुं कि यार, उना बने सिंह दा गाड़ी भगाइन जई रह्यो थो न सामने से एक टेगड़ो अई गयो। अन भैया बने सिंह दा ब्रेक लगाना गयो न बने सिंह दा से तो ब्रेक नहीं लग्यो न हजू एक्सीलेटर खींचे गयो। अन उना टेगड़ा में जो भड़े काना तो तीन गुलांट खाई गया न बने सिंह दा का हाथ पग बेल्डिंग करीन लाया। हाँ ने भैया, उनका मुंडा पे पाठा बंधी गया, क्योंकि हेमलेट भी नहीं पहरियो उनने। अब गवर्नमेंट ने जो ही अपना नियम कायदा बनाया कि भैया, गाड़ी 40 की स्पीड से ऊपर मत भगावजो, तम हेलमेट पहरी के गाड़ी चलावजो, पर अपन कहाँ माना, अपना बाप ना की नहीं सुने, अपन गवर्नमेंट की सुन ला कहीं तो। अब हेमलेट पेमलेट कहीं पहरियो नहीं, ने गाड़ी भी 40 कहीं 80 की स्पीड पे, अने आयाड़ी मोबाइल पर ध्यान नहीं, एक हाथ में सिगरेट का सुट्टा, ने आई गयो बाबू टेगड़ो सामने से, अने भड़े कही गया तो, भड़े कही गया तो सब ब्याव शादी नुकता ना को। यो दो साल में तो जिमवा को सीजन आयो थो अच्छो मनपसंद मिठाई ना झाड़वा को, ने अबे घरे बैठा ने डॉक्टर की गोली फाके, आंख मिची लेन कड़वा मन से न, उन भाभी के के, ए दूध में थोड़ी शक्कर पटकी देती, ये गोली घणी कौड़ी लागे मारे ते। भाभी साहब के थोड़ी जो गाड़ी धीरे चलाता तो अबे गुलाब जामुन ठपकारता, पर के कुण ने सुने कुण, और की की सुने ने क्यों सुने? अब कई करूं? तो कुल मिली ने असो बात है दादा कि हम बात कहाँ करा, कहीं करा, कहीं मतलब, कहीं नहीं मतलब। आओ, रेल माता आई गई है और आप सबको हास्य मनोरंजन करने के लिए इंदर पटेल समय समय पर उपलब्ध होतो रहेगो। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार स्वागत। जय श्री राम। तो मित्रों, कुल मिली ने वीडियो को छोटो मोटो एक तो मनोरंजन हुई जाए अपनो, और दूसरा हमारा वाहन ना स्पीड लिमिट में हेलमेट पहन के चलाना चाहिए। जो है गवर्नमेंट का बनाया हुआ नियम निर्देश ना को पालन करना चाहिए। हमारा परिवार में सब हंसी खुशी रही। हाँ, सुन लियो, सुन लियो, बस 2 मिनट की बची है जी। हाँ, हमारा रोज कड़वी गोली खाने से बचना है, तो हमारे गाड़ी लिमिट स्पीड में चलानी है। और हमारे जब भी हम बात करें तो हमारे ऊपर फेंकने की भी एक लिमिट होनी चाहिए, ताकि दूसरा का ऐसा नहीं लगा कि वो फेंकी रहे है। लिमिटेड फेंको, फेंकने में कोई मना नहीं है। मेरे मित्रों, फेंकने में कोई मना नहीं है, फेंकने की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन हमें याद रखना चाहिए हमें कितनी फेंकना है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।